پریس کانفرنس کریں گے، اس پر اعلان کیا جائے گا کہ آئندہ کا ہمارا لائحہ عمل کیا کیا ہوگا۔ میڈیا والے نے فون کیا کہ جی ہمیں منع کیا گیا ہے کہ اس طرف دیکھیں بھی نہیں، اس طرف آپ دیکھیں بھی نہیں، جانا اپنی جگہ پر۔ کوئٹہ کے ساتھیوں نے، میڈیا والوں سے جب میں نے رابطہ کیا کہ ہم آپ کا انتظار کریں، ابھی تک پہنچے نہیں، کہتے انہوں نے کہا کہ جی آپ اس طرف دیکھیں بھی نہیں۔ اب میڈیا قید، عدالتیں قید، پارلیمنٹ قید نہیں، کھڈ۔ قید ہوتا تو پھر ٹھیک ہے، پارلیمنٹ پہ کھڈ ٹی ہے۔ اور پھر کہتے ہیں کہ جی ہم یہاں پہ سب کچھ آزاد ہے۔ ہاں، لوٹ مار آزاد ہے، چوری آزاد ہے، ڈاکے ڈالنا آزادی ہے، کسی کے گھر میں چوریاں کرنا، یہ بالکل لوگ آزاد ہیں، اس پر کوئی قدغن نہیں، کوئی پابندی نہیں۔ لیکن حق کی بات کرنا وہ بند ہے، اپنے مطالبات منوانا اس پر پابندی ہے، پارلیمنٹ میں جانا، حق گوئی کی بات کرنا، اس پر پابندی ہے۔ اور پھر بھی کہتے ہیں کہ ہم نے یہاں پر آزاد پارلیمنٹ ہے، عدلیہ آزاد ہے اور میڈیا آزاد ہے۔ کسی میڈیا والے نے مجھ سے پوچھا کہ آپ بھی آزادی چاہتے ہیں؟ میں نے اس سے کہا، کیا میں آزاد، یہ ملک آزاد ہے؟ کیا ہم غلام نہیں؟ کہتا ہے، آپ کیسے غلام ہیں؟ تو میں نے کہا، آپ میڈیا، آپ غلام نہیں ہیں، آپ پابند نہیں ہیں؟ کہتا ہے، ہاں۔ میں نے کہا، آپ اپنی آزادی نہیں چاہیں گے؟ ہاں۔ تو میں نے کہا، جب مجھے آپ غلام رکھیں گے تو ہر انسان کے لیے یہ بین الاقوامی قوانین ہے کہ اس کو آزادی ملنی چاہیے۔ آپ مجھے ایک آزاد فکر اور ایک مجھے یہ احساس دلائیں کہ میں یہاں پہ غلام نہیں ہوں۔ 75 سالوں سے تو آپ نے مجھے غلام رکھا ہوا ہے، اپنے عمل سے، اپنے کردار سے۔ اگر میں غلام ہوں تو پھر میرا آزادی حق ہے، اگر میں غلام نہیں ہوں، آپ اپنے عمل سے ثابت کریں کہ میں یہاں پہ غلام نہیں ہوں۔ مختصر اب اس کو اور کروں میں، کیونکہ یہ جو واقعہ ہوا ہے خودکش کا، ہمیں آپ کو ڈرانے کے لیے۔ نوں کمے اجازت سے براہوئی دا کمے گپے کنیں۔ ابا دا ٹیس تاراں پولیس ورنو۔ یہ اندر مقصد تینا پورا مرون اوار انشاءاللہ۔ انشاءاللہ فتح مرو اوار۔ دا نیاڑی تے کشن کاون بھی اوار کاون۔ کاون انشاءاللہ نم تو اوار کاون۔ صرف ہندن نمے کنا فکر ہے، کنے نما بھی فکر ہے۔ دافتا باور اف، سرکار دا غلیظ ذہنیت نا سرکار ءُ۔ دا منافقی ٹی حد آن زیادہ منافقی، مکاری آن زیادہ دا مکار۔ اس جوانو دشمن اس مسکہ، گڑا نی احتیاط کریس۔ دا دشمن بھی ہندنو غلیظ و دشمن اسے۔ سا کل مخلوق، ہر کس کہ ارے، نہ کہ صرف دا سیکیورٹی والا، ہر بندغ کہ ارے تینے بیدار تخ، ہر مشکوک و بندغ اس خنیر، دا اولیکو انت، آخری اف، دا پدا کرو، دا تینا ہندا روچے ای داسہ پین ہیت کنی، ہمونو ہیت اس کریٹ، نما کنا کل آن روچ مکرو مرو۔ تینے بیدار تخبو، اوفتا زی نظر تخبو، مچ تولپبو۔ تولبو داڑے چھٹ چھٹ تولبو۔ مسہ مسہ چار چار بندغ دو تولبو، اسہ جا مچ اس کپبو، دافتا خبر ہرا ہفتہ شو، تاٹی پیر، ہندن چھٹ چھٹ تولبو ہر علاقہ تیٹی، ہرا ہفتہ مچی نا ضرورت مس، نن مچ کرون، لیکن پین اسہ تکلیف اس بھی نمے مرو، مخلوق نا مچ تلاشی ئے نن داکا بننگ ہننگا ہلو لوڑا است ٹی کپیرے، دا کل نا نوار ننا، کل نا احتیاط کہ۔ کنا بھی ادر تلاشی ئے، انت خبر با، سرکار کنے تفیر راہی کے نمے ٹی۔ کنے ہمارو جوڑ کے راہی کے نمے ٹی۔ دا احتیاط نن کرو، مچ چھٹ چھٹ تولو ہراڑے، مچی مسہ چار بندغ آتا زیادہ تولپبو۔ اسٹ ایلو کہ زہیر کرنے، او زہیر ئے خلق آتیٹی کار کرو۔ ٹھیک ہے با، منتوار نما، اسکان توسن۔ سرکار نا انت پین پیغام اس بریک، انت معاملات آک مریر، انشاءاللہ نم باخبر کہ داسکان ہندن کسر، مطلب سنگت آک پار کان ہیمون مری کسر مسکہ، نن زور خلکن، کسر بند ءِ۔ ہمو درغس ارے ٹنل نا، اوٹی ارا ارا گاڑی لین سلیفینو، داکان ہلیس ایڑ اسکان۔ او ٹرالر تا ٹائر آتے ہوا کشانو، سرفنگ نن تو مرو۔ نن پارین شما دا کنٹینر تے اوفتے کرین آتا بندوبست کریسن، کرین آتا۔ او بھلو ٹرالر آتا، او ٹرالر آن پیشتمنگ کپسہ۔ تو فی الحال نن ہنداڑے ننا مچی، کسر تسر نن انشاءاللہ ہنون، کسر متو گڑا۔ روچہ گدرینگو، ارادے روچہ نا او عید بھی گدرینگ، ہنداڑے گدرینگ۔ ہاں، اسہ ہیت اس داڑے انت اگہ ننا نقصان اس مس، دا اسہ کوشش اس کرے، خدا نا مہربانی کو، مخلوق نا دعاک نن تو۔ ننا تینا شاید اعمالک داخہ تو افس، ہندا مخلوق نا مون گڈری تا دعاک نن کہ اینو دا بھلو واقعہ کرے و نقصان اس متوس۔ مونی بھی ہموفتا دعاک ننے انشاءاللہ رکھو۔ اور کوشش کبو دا چھٹ چھٹ تولبو، اور تلاشی بھی ولور داڑے مچے، سیکورٹی مچے پین سخت کے کہ پین مشکوک و بندغ بر، ہرافتا کہ گاڑی کو، موٹر سائیکل آکو، اوفتے اسہ پاسو کرو، انتئے موٹر سائیکل آتے ٹی بھی بننگ کیر، گاڑی تے ٹی بھی بننگ کیر، آسمان آن بشو آک بننگ کیر شیطان نا شکل ٹی۔ کل آن ننے نظر تخوئی ءِ۔ منت وارن، پین انت مزید دافتا حال احوال مس، انشاءاللہ نمے جوڑ۔ منت وارن۔